Yesterday's assembly is a peaceful assembly. To show our displeasure toward taking decision for the Manipur government. However, if we are continuously pressurized, or if the Manipur government tries to forcefully Manipur police over here, then we will have to fight back. Be it women to women, if they have Meira Paibis, we also have women society, Kuki-Zo women society. If they want fight, fight, then also we will fight back. But we will not at all allow the Manipur police to be deployed in our area. This is our land, the Saibol post is in our territories, and we will not allow the Manipur police to be deployed in our area. As said, we have already lost our trust in the Manipur police. We already are aware what kind of point they have placed during this ongoing conflict. Hello, tuin mui thak ding a, kisingsakna kithazom zing in. Tun ta hun a lengkhopna sunum tu cheng hi a. Ka tun nunu ama le YouTube channel nei in, a YouTube channel khatvei shout out ka bawlpi nuam in, aman YouTube channel min introduce kibawl pha ne. Ding Introduce mo, nang nong introduce mo. Ending ke first. Introduce ding tan tin, tuin description khan YouTube channel ding ka hung koipi ding, shout out ka hung bawlpi ding a. Little Musi. I am here. I am a pussycat. Kamina kapi. Pussy, pussy in the door. Pussy kiti. Good good. Mun la phone to sei khot teng ma. Kong khau kai kiap lang kong ai. Amang la mi ti wo lo mi ka la. Kum thak chibai. Kum thak chibai. Hey, kapu. Kum thak chibai. Hey, pu. Kum thak chibai. Hey, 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 hey. Hey. Kapu, bang en ma. Kapu, kum thak chibai. Kum thak chibai. Hey. Kum thak chibai. Kino, kino, kino. Kino, kino. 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 Tom ni. Hey. Ku pu yu sang ken. Hey, ka meithal. Hei, a meithal. Hei, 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 pu ki pu ni. Hei, mi, mi lam ngat, ngat. Chunglam ngat chu meithal chunglam, meithal chuang tian chunglam. Khat hun bawl ding ki hi. Tu'hin a hun kon tok kai. Mu thei, mu thei nai lo, mu thei nai lo la hi ven. Gam keu a chun lamlian hun bawl ding ka tin. Gam keu a chun